มากะเป็น 100 ล้าน เจ้า เงินคำไหลเข้ากระเป๋าเฮาแน่นอั่ง เห้อเจ้าได้ฝากธนาคาร เดือนละ 4-5 ล้านกะไหลเลย อย่าขาดสายเด้อ เงินคำไหลเข้าเต็มกระเป๋าอึ้งตึง ไปทางเลอกะเห้อผู้ฮักขอเห้อ ผู้เบื่อขอปัน เห้อเฒ่าถามหา เห้อไปย่าถามฮัก เว้านำเจ๊กกะเจ๊กก้มหน้า เว้านำข่ากะข่ายอมือ เงินทองกะไหลมา วาจากะศักดิ์สิทธิ์ คิดอันเลอกะสมความมุ่งมาดปรารถนา เงินไหลมาคือน้ำมาไหลนอง เงินไหลมากองคือน้ำของไหลยื้อ กินมีไว้ใช้มีเมิดทั้งอนาคตและปัจจุบัน เห้อได้ผัวผู้ฮู้ เห้อได้แฟนผู้งาม เห้อได้ เพิ่นเลยว่า เห้อได้ผัวผู้ดี มาอยู่หม่องนี้ เห้อค้ำเห้อคูณ ได้ลูกหญิงกะเห้อได้เป็นเจ้าเป็นนาย ได้ลูกชายกะเห้อได้เป็นเจ้าคนนายคนเด้อ ค้ำเห้อคูณ ผู้ฮักน้องแฟน ผู้แพงน้องพาได้ มันบ่แม่นหยัง ฟังหลาย ร่ำรวย ร่ำรวย